Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä "LAFedelim" Büük Alaylan programamız. Büün musaafirliktä bizdä bulunêr filologiya doktoru Güllü Karanfil. Güllü, zaman hayır olsun, hoş geldiniz. Büün artık biz isteeriz eni haberleri sizdän almaa. Bilerim, ani bitki dört yıl artık adet oldu. Siz geçirersiniz gözäl bir yarışma. "LAFET Gagauzça" yarışması. Bu yıl "LAFET Gagauzça" dördüncü artık. Sanêrım, ani yıldan yıla taa zeedelener onun azaları, katılannarı. Onun için büün bu tazä haberleri almak sizdän isteeriz, ne sonuçlara büün geldik. Ama sonuçları lafetmeyecäk, isteerim sormaa bu ilk üç yarışması için. İlkindä nasıl başladıydı, nasıl insan kabletti o yarışmayı, yıldan yıla taa mı inanêr, taa mı zeedelener bu katılımcılar? Dooru, 2020-nci yılda başladık "LAFET Gagauzçaya" biz. İlk yarışmada 33 uşak vardı. Yaş kategoriyamız birazcık büüktü, 7-8 yaşına kadardı. Ama taa çok uşak başçası, bitki hazırlık grupası taa çok katılardı, büük grupa taa çok katılardı bu yarışmaya. İçlerindä doorudan da lafedennär dä vardı, ama içlerindä ezberleyip tä videoyu beş-altı kerä çekip tä yollayannar da vardı. Bunu bän denedim, açan onnar geldilär, açan biz onnarı topladık, vermää onnara baaşış. Gördüm, ani anaları onnarlan hiç tä gagauzça lafetmeerlär. O birazçık acı olêr. Yani video çekmää var nasıl, beş-altı kerä bir video çekmää, yapmaa pek gözäl bir video, ama uşak lafedämeer. Ona görä bu yıl biz ne dedik? Bu yıl dedik, bizä video, gözäl video diil lääzım. Bizdä var nasıl uşaan ardından çekersiniz. Ama uşak raat lafetsin gagauz dilindä. Bu yılda 22 uşaamız katıldı. Bu yıl ama yaptık sadecä uşak başçasını bitirmeyän uşaklar için. Ya gitmää taa başlamamış, var 1 yaşında uşaklarımız da var çünkü. Ne gözäl. Onnar elbetki lafedämeerlär, ama onnar anaların dediklerini yapêrlar. Hepsini. Annêêrlar. Annêêr, demäk ki iki-üç gün sora, iki-üç ay sora çekedecek lafetmää. Annêêr. Var, artık laflar da söleerlär. Gagauzça laflar da söleerlär. Bu yıl çıkêr, ani taa az katıldı, bakarak geçän yıllara. Elbetki, bu yıl çünkü biz sertleştirdik biraz. Dedik, ani sade gagauzça lafedän, ailedä eer sade gagauzça lafedilärsä, o ailelär yollasınnar bizä, saa olsunnar, uydular. Bän sanêrım, ani videolarımızın üzdä beki 90-ı o türlü, yani doorudan da uşaklan lafederlär. Elbetki, aralarında var, ani iki dildä, üç dildä dä lafederlär. Beki dä hergün gagauzça lafetmeerlär, ama işte annêêrlar, kullanêrlar ara sıra. Görüner, görüner, ani dil kullanılêr. Angı küülerdän pay alındı bu sıra, bu kerä? Haydar. Haydar hep ilerdä. Beşgöz. Kıpçak. Kıpçak hep ilerdä. Tülüküü, Çeşmeküü. Çeşmeküüyündä iki aylemiz var. Uşaklarınnan pak gagauzça lafederlär. 4000 kişidän iki aylä. Ne üzücü ki. Bilmeerim, beki taa var, ama biz onnara hepsinä etişämeeriz. Tek kim, bän ona görä sımarlêêrım gagauz dili üüredicilerinä. Uşak başçasında. Haber versinnär. Uşak başçasında biz onnara, bän hep onnara videolarlan onnara danıştım. Hem dä özäl bir yollan gagauz dili, uşak başçasının gagauz dili üüredicilerinä özäl bir yollan da video yolladım. Herbirinä lääzımdı gitsin o video. Kendi WhatsApp telefonnarına. Te nekadar yardım ettilär, saa olsunnar. Kıpçak, bana kalsa, öndä genä gider. Ama kalabalık da, küü taa kalabalık, elbetki, taa da çok aralarından çıkacek. Dooru, dooru, dooru. Keşke hepsi, hepsi olsaydı, keşke. Keşke herbir küüdän bari biraz, iki, ne, biz çok isteeriz, biz isteeriz hepsi lafetsin, ama genä dä var umudumuz, ani olacek, lafedilecek, te diil çoktan Valkaneştä bir ayleylän karşı geldim, ana, boba, genç ana, boba. Elindän tutêrlar bir 4 yaşında, 3 yaşında bir dä çocuk yannarında. Gördülär, bana selam verdilär. Dedilär, "Zaman hayır olsun." Dedim, "Hayır olsun." "Biz bakêrız, nasıl siz gagauzça için çalışêrsınız. Te biz dä uşaamızlan lafederiz, gagauzça da lafederiz, rumunca da çalışêrız lafetmää." Bu sevindirer, ani aylä, gençlerin arasında bilinçli insannar var, bilinçli ana-bobalar var. Bu pek sevindirer, bu umut verer, ani bizim dilimiz yaşayacek. Çünkü bölä aylelär ne kadar çok olursa, ne kadar çok olursa, o kadar dilimizin umudu var öteyä dooru da kalmaa, yaşamaa, var olmaa, ilerlemää. Dooru, dooru söleersiniz. Bunun için biz taa öteyä dooru lafedecez. Geçeräk genä bizim yarışmamıza. Ne soy videolar taa çok çekildi? Türkülär mi, şiirlär mi, osaydı dialoglar mı? Nelär vardı taa çok? Ana çekmiş uşaa, te uşak Çeşmeküülü, annadêrım. Uşak kendi-kendinä lafeder, deer, te bän traktorumu söleyecäm, dädum açsın tokatları, tokattan tır-tır-tır-tır traktorumnan geçecäm o yana. Uşak o kadar canlı, gözäl annadêr. Anası deer, hadi git sor däduna. Uşak gider dädusuna gagauzça, deer orada, dädu, aç tokatları, portaları mı, deer uşak, nasıl deer, bän traktorumnan geçecäm. Te bu canlı dialoglar bizä lääzım. Uşak hiç kamerayı beki dä görmedi. Ama anası ölä çekmiş, ani te bir moment, te bu gösterer, ani bu dil bu ayledä yaşêêr, te bu videolar insannarı pek çok sevindirer, göreriz, ani doorudan da ölä. Sevindirer küçücük, 1 yaşında, o şindi diil, çoktan 1 yaşında oldu. Ama ozaman 10 aylıktı mı, 11-dä mi, neredä şapkan, te gösterer uşak, köpek nasıl soluyêr, zara nasıl soluyêr, kim konêr kafana, garga neredä, nereyi kondu, gösterer uşak başını, nasıl kovdun, kış deer. Bunnar pek sevindirici görüner, ani aylelär. Uşak annêêr hem dä annêêr. Annêêr, annêêr hem dä cuvap da verer artık. Kıpçak küüyündän ne videolar, ne türlü videolar geldi Aydardan deyelim? Te o küçücük uşak Aydardan geldi, dediim, o gargayı kovan uşak. Bir uşaamız da Leo. O da yaşêêr yabancı erdä. Bobası, anası gagauzka. Kongaşçıktan. Aleksandra Kristovanın kızı. Ya çocuk, kız evli yabancılıkta, te şindi sölemeyecäm, Şveţiya mı, Şveyţariya mı, kocası yabancı. Ama uşaklan lafederlär gagauzça. Uşak gösterer meyvaları. Uşak deer, neredä armutçuk? Gösterer. Te, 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 hepsini gösterer uşacık. Bu da gösterer, ani uzakta da gagauz dili var, nasıl yaşasın. O 1 yaşında uşacık, yok sınırı. Ana lafedersä, hiç yok sınırı. Ana, boba, te burada sade ana lafeder. Ona bakmayarak, uşak annêêr, gösterer, yapêr, bütün anası ne deer, hepsini yapêr. Onnarın orada komşuları varmış türklär, da te o uşak o türklärlän taa yakın, taa yakın buluşêr da annaşêrlar, lafederlär. Annêêrsınız mı, te bu bir ortak nokta, sora bir olay annadacam. Amerikada bizim gagauzkacıklar, bir gagauzkacık Amerikada yaşêêr, da türklärlän bir erdä açan buluşêrlar. Deer, o lafeder gagauzça, boba, uşak gidincä seviner, deer, bilmäm, Mert lafeder gagauzça. Biz onnan annaşêrız, uşak gider şkolaya, ingiliz şkolasına da lafedemeer da, sadecä bir türklän var nasıl lafetsin, çünkü gagauz dilini biler. Bakın da, uşak ne kadar seviner, ani te uşaan psiholoji yardım gibi uşaa, beni annayan klasta bir uşak var, o da türk, te onnar annaşêrlar, da uşak ne kadar seviner. Bakın, dilin ne kadar gözäl tarafları var. Dooru. Hem ne kadar gözäl kolaylıklar verer dil. Elbetki. Bu da pek önemli. Elbetki. Açan çok Facebookta, bilersiniz, çok var kritik, çok var ekspert deyelim, dil uurunda. Var, var. Angılar söleerlär, ani neredä gidecänsä o gagauz dilinnän, Gagauziyadan kaarä sän bir erä o dillän çıkamaycan, kullanamaycan. Sınırda gagauz dili biter, ama aslında hiçbir şey bitmeer. Yok, yok. Biz 300 milyonluk bir ayleyiz biz. Elbetki, sınırda tam çekeder gagauz dilinin eceli, çünkü o dillän her erä gitmesän. Hem orada duyêrsın kendini gagauz çıktıynan, kendi topraandan. Dooru. Hem görersin, herkez lafeder kendi dilindä, da sän dä düşünersin, bän neçin lafederim uşaamnan rusça? Bak, o taa Amerikada ya da taa, bilmäm, Şveyţariyada lafeder kendi uşaamnan kendi dilindä, bir yabancı deyelim, kim olursa olsun. Bän neçin lafederim başka bir dildä da, diil kendi dilimdä? Te inanın ki, yabancılıkta yaşayan insannar bunu taa çok düşünerlär. Bundan taa sık-sık üz-üzä gelerlär. Da orada da onnar annêêrlar. Ondan annêêrlar dilimizin kıymetini. Yabancılıkta taa çok dil sıkıntısı hem dä taa çok can sıkıntısı yaşanılêr. Çünkü uzakta bulunurkana, elbetki, insan özleer, elbetki, insan taa yakın ana topraana olmaa isteer. Bölä dä dilini verärkän kendi uşaana, sän sansın, kendi ana topraana taa yakın olêrsın. Elbetki. Bilerim, ani artık, annadığım kadar, bu yarışma kapandı. Bitti, bitti. Bitti. Şindi 22 uşak pay aldı, 22 uşak artık bu "Lafet gagauzça" dördü başardı. Ne durumda şindi yarışma? Angı bölümdeysiniz? Şindi sponsor arêêrız. Bän sanêrım, ani bir aftanın içindä biz çalışacez bulmaa da bän haber verecäm, neredä kutlayacez. Çalışacez kutlamaa gözäl bir erdä, uşaklara meraklı olan bir erdä. Uşaklara olsun diil sade baaşış alma günü, ama bir-birinnän lafetmä günü, bir-birinnän buluşmaa, tanışmaa, oynamaa. Uşaklar lääzım oynasınnar, uşaklar lääzım toplansınnar, uşaklar lääzım bir-birini tanısınnar, yakınnaşsınnar. Çalışacez ölä yapmaa, ani bari bir dört-beş saat uşaklar bir erdä olsunnar, oynasınnar, iilensinnär, dostluk kursunnar, deyelim, görsünnär, ani te diilim sade bän gagauzça lafedän, ama başkaları da gagauzça lafeder. Da bän sanêrım, ani biz olacez örnek bölä genç aylelerä dä, genç ana-bobalara da. Çünkü maalilerä, dädulara, maalilerin däduların da elindä bizim dilimiz. Elbetki, onda da bozuldu. Ama maalileri dä, dädular da onu duyarlar. Onda da bozuldu. Üzdä üz ölä, dooru deersin. Çünkü bän görerim, insan zar-zor dilini kırıp savaşêr o uşaklan rusça lafetmää. Nedän? Lafet onunnan gagauzça. Artık anası-bobası ölä dä lafeder onnarlan rusça. Sän nedän kendi dilini kırêrsın? Sän nedän o uşaa kendi dilini vermeersin? Ver ona taa çok şans, genişlät onun kolaylıklarını. Mutlaka. Nedän? Nedän? Bän bunu hiçbir zaman annamêêrım. Nedän sän savaşêrsın kırmaa o dilini? Kendi uşaannan zamanında lafetmiş gagauzça, uşaa büün gagauz dilini kullanêr, Türkiyeyä gittiindä raat kullanêr kendini, raat duyêr kendini. Ama vnukasını o, hep o dünkü ana, deyelim, büünkü maali, büün artık o uşaan kanatlarını kırêr. Neçin? Sora bir dil verer. Anası-bobası lafeder rusça, sän lafet gagauzça. Dooru, bari ki uşak iki dillän gitsin. Zararı yok ki iki dilin. Sadecä faydası var iki dilin. Gözäl bir yaraştırma yaptınız. Kanatlarını kırêr. Halizdän dä bizim analar-bobalar nedänsä bilmeyeräk hem ileri bakmayarak uşakların kanatlarını kırêrlar, dili vermeyecek. Elbetki, buna başka yok nasıl deerlär. Bunu sadecä kanat kırmak deeriz buna. Çünkü uşak iki dillän taa gelişmiş, taa akıllı, taa dünnä görüşü taa geniş, taa çok literatura var nasıl okusun, taa çok dostluk var nasıl kursun, taa çok biznes var nasıl kursun büüdüünän, diil mi ölä? Ama burada o bir dillän gidärsä, ne olacak? O uşak sabaa rus olacak. Elbetki. O rus olacak, rus kulturasına izmet edecek. O kendini rus gibi duyacak. Ha, beki dä onun kulturasında, beki horuyu oynayabilecek, beki, bilmäm, elleştirecek yortularda, bän bileyim, kendi adetlerindän beki geri kalmayacak. Ama inanın ki, o rus dilli olunca, onun uşakları da ardından mutlak rus dilli olacak. Bunu unutmayalım. Elbetki. Da o zaman onun uşakları artık elleştirmeyecek, onun uşakları artık kulturayı da kullanamayacak. Artık ne olacak? Ruslara dooru kayacak. Biz neçin ruslar için uşak büüderiz? Biz gagauzuz, biz gagauz lääzım büüdelim. Kendi maalilerimizdän, kendi dädularımızdan lääzım biraz utanalım onnarın ruhu karşısında. Çünkü onnar, ne kadar zorluk vardı da, onnar bizimnän lafettilär sade bizim ana dilimizdä. Bän dä hep bölä soruş kafamda olêrdı. Biz küçükkän hiçbir laf bilmeerdik rusça. Bän okula gittim 5 yaşımda, 5 buçuk yaşımda, bän bir dä laf bilmeerdim rusça. İlk yılda hepsi uşaklar üürendi. Hiçbirisi, bän gibi bilä hiçbirisi bilmeerdi. Bütün klastan bir uşak sade bilerdi rusça, çünkü onun anası ruskadı. Hepsicii gagauz dilindä lafederdi. Dışarı çıkêrız, urok bitti, biz dışarı çıkêrız, gagauzça lafederiz. Urok geeriz, elbetki, ilerleeriz rusça. Bir yılın içindä hepsi uşaklar rusça üürendi. Dooru. Bunun zararı yok ki. Nedän alatlamaa, nedän korkmaa? O uşak hep o kadar rus dilini üürenecek. Elbetki, eer şkola rus dilliysä, eer şkola rus şkolasıysa, elbetki o rusçayı bilecek yüzdä yüz. Büünkü gündä, büünkü gündä taa bir örnek var. Rumun dilindä liseemiz var Komratta. Orada da uşaklar sadecä rumun dilindä uroklar geçer, derslär geçer. Ama hepsi uşaklar bitki-bitki biler o dili. Elbetki, okul eterli kadar verer o dili. Da. Nedän sän o zaman okulun işini savaşêrsın yapmaa? Sän yapma onu, brak okul yapsın. Sän yap ana-boba işini. Elbetki, sän brak okul kendi işini yapsın. Uşak başçası kendi işini yapsın. Korkarlar, uşaanın akţenti olacekmış. Ama uşak hep o kadar akţentli olacek. Eer ana-boba... Eer onun familiyası Kazmalıysa, eer onun familiyası Çeşmeciysä, o gitsin bilmäm nereyi, onu bilecekler, ani o gagauz, diil mi? Gagauz mu? Ama rus diil, elbetki. Elbetki diil. Gagauz da o sayın bilmesinnär, ama hep o kadar bilecek, ani o rus diil. Da. Hem bizimkilär bu problemayı çok kerä Rusiyada yaşêêrlar kendi soyadlarınnan. Aslında çok kerä, çünkü biz ne kadar da, nasıl da vatandaşlık almasak Rusiyada, nasıl da gözäl lafetmesek rus dilindä, biz hep o kadar çıkacez sıradan dışına. Hiç kimsey rus olmasın. Hem çıkılêr da. Herkez kendi milleti, kim ne duuduysa, o olsun. Diil lääzım çalışmaa olmaa başka millet. Lääzım olmaa te ne bizi duuduk, ne bizim kanımızda, te ne kim bizim anamız, bobamız. Biz lääzım onu temsil edelim. Biz lääzım bütün ömür boyu ölä olalım. Biz diil lääzım benzeyelim başka milletlerä. Ko başka milletlär benzesin bizä. Biz 300 milyonluk büük bir ayleyiz biz. Bakın, bu diil bir şaka. 300 milyon. Beni büün annêêr, te ne bän deerim. 300 milyon kişi, o büük bir ţifra. Annêêrsınız mı? Koyun başkaları bizim dilä, bizä çalışsın benzemää. Biz diiliz ikinci sort. Biz te nasıl hepsi milletlär, biz bir uurdayız. Eter artık dizdä dişçä durmaa. Eter artık bölä hep başını iiltmää, te bän utanmaa, bilmäm ne yapmaa. Dooru. Bizi hep bölä sanki zorlan hep iilttilär kafamızı. Hep bölä bütün bütün istoriyamızda. Sovetlär zamanında bizi ölä yaptılar. O diil, o bütün institutlar, bölä institutlar çalışardı. Olsun, ama sovet zamanında bizim insan hepsi lafedärdi gagauz dilindä. Artık sovet zamanı yok, biz lafetmeeriz. Kırdılar, o zaman kırıldı. O zaman kırdılar bizi. Sovetlär zamanında kırdılar bizi. Bilmeerim ne zaman. O zaman susturdular bizi, lafetmeyin uşaanızlan gagauzça. Lafedin uşaanızlan rusça, uşaanız geeri kalêr, bilmäm ne. Burada halizdä ne kırdı kendi kişilerimiz. Söleyim dooru. 90-cı yıllarda hepsi uşak başçalarda. Şindi artık diişti, ama şindi artık zor çevirmää. Ama o yıllar, 90-cı yıllarda bän kızkardaşımı uşak başçasına götürärkän, anam götürärkän, hep deerlär: uşaklan lafeder rusça, ona zor, o annamêêr, o annamêêr, o annamêêr. Elbetki, etiştik ona, büünkü gündä hiçbirisi gagauzça annamêêr. Bakalım, biz yabancılara küsärkän çekedelim, kendilerimizdän küselim. Yok, sovet zamanında biz dä yaşadık. Bän demeerim, ani ruslar bunu yaptı. Yaşadık, hem dä bizim dilimiz yaşadı. Elbetki, sovet zamanında biz dä yaşadık, gagauzlar yaşadı, gagauzlar da kırdı kendini, dilini. Ama artık sovet zamanı yok, bizimkilär hepsini, ne demää, gücü aldılar ellerinä, ellerinä aldılar gücü, bütün sistema bozuldu. Bütün sistema bozuldu, hem dä görersiniz, ne uura etiştik biz. Bu problema diil sade bizim problemamız. Bu bütün, sadecä sovetlerdä yaşayan halkları demeerim. Sovetlerdä çok yaşayan halklar var. Diil sade türk halkları, ama başka halklar var. Onnarda da bu problema var. Onnarda taa da beter bu problema. Alalım Bulgariyayı. Orada da türklär var. Onnar da aylelerdä artık bulgarca lafederlär. Uşaklar artık türkçä lafedemeerlär. Gagauzlar için hem bän Bulgariyada susêrım. Gagauzlar, bunun için, bu 70-tän yukarı lafeder, 70-tän küçük kendi gagauzluunu da bilmeer. Elbetki, artık bu Bulgariyanın biraz taa zor durumu, ama sanêrım biz dä buna etişeriz. Bölä giderseydi, nasıl şindi gider bizim Moldovada politika, biz dä burada giderseydik, sanêrım, ani, Moldovada politika, bän sanêrım, ani Moldova deer lafet. Moldova demeer lafetmä. Lafet, ama olmasın ölä, ani biz kendi kendimizi buuarız. İnadına lafederiz rusça nedänsä. Te, biz ona inat yaparız. Te burada te ne olêr, te bizdä bu politika, onu da söleyim, ani bizdä bir politika, ama insan bizim karşı o politika gittiinä taa çok başka dildä lafetmää çalışêr. Bulgaristanda da, Bulgariyada da artık sän bulgarsın, sän bulgar dilini bileceksin, gagauz ya da başka halk yok. Bu devlettä sade bulgarlar yaşêêr. Moldova hükümeti deer, ani kullan kendi dilini. Dooru. Kullan devlet dilini. Bunnar sana iki yakın dil, hem sän devlettä yaşêêrsın, devlet dilini bil, hem dä kendi ana dilini bil. Çünkü bana kalsa, taa ne yapsın Moldova hükümeti? Moldova hükümeti deer, lafet, kullan kendi dilini. Çünkü Moldova 90-cı yıllarda kendi dilini kurtardı. Hem büün bütün Moldova, kim moldovan kendini sayêr, onnar hepsi moldovan dilindä lafederlär. Da, dooru, dooru, şükür. Artık, şükür, Moldova becerdi. Biz artık başka beceremeeriz. Sorunnar var, soruşlar var Moldovaya dilin adı için hem başka, ama o artık moldovannarın probleması, çünkü onnarın dili, kendileri onnar probleması. Kendileri çözsün bu problemayı. Elbetki bizim gagauzlara bu pek önemli geler bu problema, acaba ne türlü adı o dilin, ama artık bu bizim problemamız diil. Neçinki biz kendi dilimizi unutarak başka dilin problemalarını çözämeyecez. Biz pek meraklı olêr, açan bu problemayı kalkêr çözmää gagauzlar da yazêrlar rusça te Facebookta ya da başka soţial ağlarda yazêrlar, çatır, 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 çatır rusça yazêrlar. Moldovan dilinin, rumun mu, moldovan mı olmasını rusça yazêr bizimkilär, sansın onnarın bilmäm nesi. Sen kendi dilini lafet, kendi dilindä yazmaa çalış. O zaman örnek olacan. O zaman örnek olacan. O zaman örnek olacan da moldovan da seni sesleyecek, çünkü deyecek, bu gagauzlar, onnar girgin, onnar kendi dilini korudular, onnar kendi dilini uşaklarına verdilär. Elbetki, onnar bilerlär ne söleer, ama sen kendi dilini vermämişsin, kendi dilini unutmuşsun, ooluna, kızına vermämişsin, sen beni ne üüredersin? Da, dooru, artık, dooru, dooru. Artık bölä karışmalık oldu. Bir gücenikli durumda bulunêrız. Dooru. Büünkü gündä siz birkaç yıl geeri Türkiyedä işlediniz, çalıştınız, sora evä döndünüz, bölä bir karar aldınız kendi ana topraanıza gelmää, burada kendi işinizi ilerletmää, gagauz dili için terinizi dökmää. Açan geldiniz, taman geldiniz, hem dä şindiki durum. Var mı ilerlemäk gagauz dilindä? Dildän baalı. Olsaydı, taa mı kötüyä gideriz? Beki o yıllarda universitettä grupalar vardı, şindi universitettä grupalar yok. Gagauz dili grupalar yok. Aa, dooru, bilerim, ani siz taa işleersiniz büünkü gündä Komrat devlet universitetindä. Bana kalsa hep ölä, sözünüzü kestim, ama bana kalsa durum hep ölä. Bana kalsa bir diişiklik var mı? Dediim gibi, hep deerim, her erdä deerim, yapılêr, çok iş yapılêr, ama ortada bir şey yok. Uşaklar lafetmeer ana dilindä. Sonuç yok. Sonuç yok. Önemli olan ailedä uşaklar lafetsin ana dilindä, ailelär lafetsin ana dilindä. O zaman biz dilimizi var nasıl... Ne türlü, tamam, islää, bizdä çok yapılêr, dooru, ailesindä pek çok yapılêr. Bilim merkezi, pek çok kiyatlar, pek çok aaraştırmalar artık. Hep aalaşardılar, yokmuş sözlük. Artık sözlüklär dä var. Hiç sözlüklerä dä bakan yok, okuyan da yok. 20 yıl sora hiç tä okuyan olmayacek, bizim durumumuz, dil durumumuz bu türlü gidärsä. Annêêrsınız mı? Biz yazêrız onnarı, ama biz, bana kalsa, onnarı, istämeerim ölä inanmaa, ama boşuna yazêrız. Çünkü lafedän yok. Ailedä dili biz diriltmäsäk, biz istärseydik, nasıl deerlär, çırpınalım, çırpınalım, ne istärsän yap, biz ilerleyemeyecez, dili ilerledemeyecez. Te bu te acılı, te bunu lääzım düşünmää, uşakları nasıl lafettirmää, ailelerä nasıl girmää, te bu en önemli problema. Nasıl yapalım bunu? Tamam, şindi deyelim, Komrat devlet universiteti var, siz orada işleersiniz. Artık orada yıldan yıla, yıldan yıla çok uzman çıktı. Gagauz dili hem literatura uzmannarı çok çıktı. Çok üüredici, çok terbiye edici uşak başçalarında. Hepsi oradan çıktılar. Artık onnar neredäsä işleerlär, okullarda mı, uşak başçalarında mı. Rusiyada işleerlär. Beki kimisi Rusiyada işleer, elbetki, kimisi Germaniyada işleer, yaşamak her türlü olêr. Büünkü gündä ne durum bu kafedrada? Çok mu eni üürenci geler bu bölümdä üürenmää, olsaydı artık yıldan yıla orada da mı problema yaşanılêr? 7 yıl yoktu, hiç yoktu. Gagauz hiç yoktu. Sora GA grupamız geldi, gagauz-ingiliz dili. Gagauz-ingiliz dili bir grupamız oldu. Bu yıl onnar bitirerlär. Altı kişilär. Altı kişi. Bu yıl onnar bitirerlär. Onnardan sora var mı taa? İkinci kursumuzda var, gagauz-türk grupamız var. Orada da altı kişi. Ne yazık ki. Orada da altı kişi. Bıldır bir şey alamadık. Toplanmadı. Bu yıl bakalım ne olacak. Ama bir yandan da deeriz, ani çok işleri gagauzçalaştıracez. İlk şkolaları, başlangıç şkolalarını beşinci klasa kadar gagauz dilinä çevirecez, lafederiz. Bir yandan gagauz dili uzmannarı lääzım, gagauz dili üüredicileri bizä lääzım. Bir yandan da üürenmää gelän yok. Bän sizä söleyim bir iş, diil çoktan bizä bir şkoladan danıştılar, gagauz dili üüredicisi istedilär, student istedilär bizdän, inanêrsınız mı? Yok kim işlesin şkolada, Komratta. Boşluk, boş er vardı. Bizim uşaklar bitirerlär dä giderlär, bana kalsa, yabancılıa, başka işlän zanaatlanma, zanaatlanêrlar. Ama burada gagauz dili üüredicileri yok, annêêrsınız mı? Te bu te acı bir iş. Bu taa da zor duruma bizi sokacek. Zor duruma sokêr, çünkü doorudan da gagauz dili, Moldovanın, Moldova hükümetinin büünkü davranışı: gagauz dilini ilerlet, gagauzça şkolalar yap, moldovanca, gagauzça karışık. Rus dilini birazcık arka plana koy, taa çok kendi dilini önä çıkart, deer Moldova büün bizä. Dooru mu? Dooru. Dooru, bän yanılmêêrım. Ama bir taraftan da gagauz dili üürediciliinä gelän yok. Bakın ne olêr burada. Televideniyeler, radiolar, haber saytları deyelim, bän bileyim, ne varsa bizdä Gagauziyanın içindä gagauzça uzmannar isteer. Gagauzça çevirmennär isteer. Ani yok. Bulun şindi bir kız jurnalist için, alalım, genç dä şindi bitirennerdän, götürsün işini gagauzça. Yok. Annêêrsınız mı? Bizim jurnalistika da ihtiyarlêêr. Elbetki. İnsannar yaşlanêr ister-istämäz. Ani genç jurnalistlär, ani genç gagauzça götürecek insannar, jurnalistlär, uzmannar? Neredä? Yok. Bir gün onnar bitecek. Ne olacek? Ani gagauzça? Kim götürecek gagauzçayı? Annêêrsınız mı, ne olêr burada? Ona görä biz lääzım düşünelim bunu da, gagauz dili üüredicilii bitirärsän, sana jurnalistika kapuları da açık, eer senin dilin erindeysä, eer sän lafetmää becerersän, eer sän şindiyä kadar, bän bileyim, reelslar, bilmäm nelär yaptınsa gagauz dilindä, sana yollar açılêr başka erä dä. Diil sade üüredicilik. Sän dili bil, gözäl kullan, sana er açılacek her erä. Çeviricilää dä açılacek her erä. Nedän, sizin bakışınıza görä, nedän bizim gençlär artık gitmeer bu zanaatta üürenmää? Perspektiva mı görmeerlär? Bilmeerim, şindi... Yabancı topraklara mı niyetleri var gitmää? Nedän acaba? O genç psihologiyası, bilersiniz, biz kendimiz dä öleydik. Bitireyim dä uzaa gideyim, evdän uzaa gideyim. Biz kendimiz dä öleydik. Ne kadar uzaa gitsek, o kadar. Şindi uşakları bän annêêrım, onnarın da o psihologiyası, onnarda hep o gençlik. Ama genä dä çok akıllı uşacıklarımız Komrat Devlet Universitetini seçerlär. Ama ne yazık ki gagauz dili bölümünü seçmeerlär. Annêêrsınız mı? Çok akıllı uşacıklar var bizdä, gençlär var, gelerlär, Komrat Devlet Universitetini bitirerlär, uzaa gitmeerlär. Pek dä başarılı olêrlar. Taş erindä aar. Te açan o uşak burada bitirecek dä gösterecek kendini üüsek uurda, taa üürenärkän açan olacek aktiv, açan olacek her erdä gözdä, açan olacek o uşak. O zaman o uşaan gelecää, ister politikaya, ister Gagauziyada olan bütün alannara açık olacek o uşak. Annêêrsınız mı? Çünkü aktiv uşak, Gagauziya küçücük bir er. Aktiv uşaklar gözüker, hemen gözüker. Ne deyim, öndercilerimiz politikaylan zanaatlanêr. Gagauz dili kaldı artık en son sırada. Allaha kaldı. Dooru, dooru, Allaha kaldı. Allahın elinä, bir Allaha umut var. Artık ona kaldı umudumuz. Aylelär, aylelär, aylelär dönmesä, lafetmesä, dilimizi kurtaramayacez. Kuvet aylelerdä, aylelärlän dä lääzım işlemää. Bir dä isteyim teklif etmää o analar, bobalar, kim uşaklarınnan lafeder gagauz dilindä, dışarıda utanmasınnar. Utanmasınnar. Çünkü dışarı çıktıı zaman bu rus lafedennär her zaman, her zaman bölä sanki utandırmaa savaşêrlar. Nedän sän uşaannan gagauzça lafedersin? Nereyi o gücü gagauz dilindä? Ama, ama eer bu krizi geçirsäk, eer burada durursak dik, çetin, sana hemän sora artık, artık benim çocuum yaşında artık söleyecek, bak ne kadar gözäl o gagauz dilindä lafeder. Çünkü artık ona da görerlär ki, o kişi ani sana deer, onnar görerlär ki, ani keşke, keşke lafetseydim bän dä uşaamnan kendi-kendinä. Ama artık geç. Çünkü o uşaa zor, zor, 6 yaşından sora taa zor veriler o dil, ne kadar keşke onu verseydi ilk günündän. Ben taa bir şey sölemää isteerim. O da acı bir nokta, o da bir fakt. Ayledä, siirek ayledä uşak lafeder gagauz dilindä. Ama var ölä uşaklar, var ölä aylelär. Da te o gagauz dilindä lafedän gözäl uşak gider uşak başçasına. Da uşak döner geeri rusça lafeder. Bölä işlär dä var. Burada bölä soruları, sorunnarı bän dä yaşadım. Bölä problemalarına bän dä karşı geldim. Kızımda kaçırdım bunu. Sizin dediiniz gibi biz 2 yaşına kadar tam sade gagauz dilindä lafettik. İki aftada uşak döndü. Da bän bu sorunu dedim, bir şey olmayacek. Doorulacek o. Doorulacek. Doorulmadı. Elbetki biler gagauz dilini. Bundan yok ne söleyim. Ama o soy, nicä benim oolum biler gagauz dilini, ölä bilmeer. Hem ölä aktsentsiz lafetmeer kızım. Oolumda dimdik durduk. Sonuna kadar. Geldii zaman evä, çalıştıı zaman rusça sölemää, dedim, bän annamêêrım. Annamêêrım bän seni. Rusça uşak başçasına lafet. Sokakta lafet. Ama evdä gagauz dilindä biz lafederiz. Dedim, bän annamêêrım. Elbetki o zat çevirer kafasında. Hem üürener kafasında çevirmää lafları. Bak, ne kadar gözäl, uşaan kafası gör nasıl işleer. Hem dä alışêr, ani evdä gagauz dilindä. Rus dilindä, elbetki, kimsey sana sınır koymêêr. Sokakta, evdän çıktın, angı dildä isteersän lafet. Ama evinä geldin mi, evdä gagauz dili. Onuştan herzaman analar, bobalar deerim, verilmeyin. İnsan hep savaşêr bölä, hep denemekteyiz. Hep deneyin, acaba ne kadar dayanacez, acaba nereyi kadar bizim kuvedimiz. Ama eer güçlü olursaydık, hem çetin durursaydık, tutursaydık kendimizi, sonuçta ii sonuçlar alacez. Bu bän bunda kendimdä gördüm, onuştan da bilerim neyi söleerim. Dooru, çok saa ol. Çok saa ol, ani bu türlü bir yol yaptın, denedin. Bän şindi eni duulan uşaklara da kim duudurêr, onnara da danışêrım, hep deerim, bak, dedim, yap bir eksperiment, yap ölä, ani lafet uşaannan evdä sade gagauz dilindä, koy senin uşaan başka uşaklardan başkalansın, görünsün, ani, a te bak, bunun ayledä uşaa hem rusça biler, hem dä pek islää gagauzça lafeder. Bu prost mu? Bu islää. Uşaa iki dildä, varsa kolayınız, ayledä moldovanca bilän varsa, o dildä dä. Ne kadar islää, uşak üç dildä bilecek. Elbetki. Ne kadar islää. Parasız. Parasız kendisi. Çünkü sora insannar para ödemesi lääzım. Dooru. Para harcaması lääzım. Nedän sän bilärkän, nedän sän onu vakıdında üüretmeersin, taa çok ona kolay, ver ona kolaylıı. Okulda da kolay, uşak başçasına kolay, okulda da kolay. Bir erä gittii zaman, bir türklärlän tanıştıı zaman, bir biznes dediinä açmaa, o biler o dili dä, bu dili dä, tö dili dä. Ne kadar gözäl, ne büük zenginnik bizdä. Şindi Demiraliyi rumun şkolasına koydun. Elbetki, rumun dilini üürensin. Çünkü rus dilini biler, gagauz dilini biler, mutlaka rumun dilini dä bilsin. Bravo. Bak, bu uşak üç dillän gidecek. Bu bir. İkincisi, ayledä dä, öteyä dooru da sade gagauzça lafedeceniz. Elbetki. Da bakın, bu uşak üç dilli uşak olacek. Kimin var şindi uşaa 5 yaşında üç dilli, ya da, hadi deyelim, 8 yaşında üç dilli uşak kimdä var? Siirekindä. Siirek. Siirek. Ama bu kolaylık var. O kolaylık bizim elimizdä. Bizim elimizdä kolay. Biz onu var nasıl yapalım. Elbetki. O bizim elimizdä. Sadecä lafetmää lääzım. Dooru. Saa olunuz, bölä acılı bir konuyu biz büün konuştuk, ama lääzımnı konu, çünkü o bizim. O bizim nicä, elbetki, o bizim nicä bizim anamız, nicä bobamız, dilimiz dä bölä bir uşaamız gibi, angısını biz hep lääzım ilerledelim. Onuştan saa olun, ani büün geldiniz, bölä gözäl haberleri dä aldık, biraz kötü temayı da konuştuk, kötü tarafını da konuştuk, ama hep umut var. Hep umut var. Hep umutlan yaşêêrız. Sanêrım, ani sizin dä içinizdä bu umut hep yaşêêr. Mutlaka, mutlaka. Olmasaydı, yapmayacaktık. Duracaktık, deyecektim, brakêrım, ama ölä olmaz. İleri bir kişi dä kalsa, bir kişiylän dä ileri. Bän sanêrım, ani genç ana-bobalar büün beni sesleerlär. Bän danışmaa isteerim sizä, analar, bobalar, hem dä malilär, dädular, en büük kuvet sizsiniz. Danışmaa isteerim sizä, kurtarın dilimizi, siz lafedärseydiniz, dil var olacek. Ana-bobalar, inanın, ani iki dilli uşak büütmää, üç dilli uşak büütmää taa gözäl, taa perspektivalı, taa raat, taa dooru. Hem dä sanêrım, uşaanız mutlaka sizä büüyüncä, ana, boba, çok saa olun, benimnän ana dilimdä dä lafettiniz, mutlaka deyecek. Saa olun. Saa olunuz, Güllü. Bölä nasaat için, sanêrım, ani kimä-kimä bekim dokunacek bu laflarınız. Çünkü biz hep dä umutlan yaşêêrız, ani bekim bizim lafımız kimäsä dokunur. Mutlaka, mutlaka. Umutlanêrız, ani ana-bobalar, malilär, dädular bizi işidecekler dä. Bizim can acımızı, bizim can acımız onnarın da can acısı olacek da biz birliktä ana dilimizi kurtaracez. Allahın yardımınnan, Allah ileri dä biz dä geerdän savaşêrız, nelär olursa, kolaylık varsa yapmaa. Dooru, saa olun. Saygılı siiredicilär, saa olun, ani büün bizimnändiniz. Büün gözäl konularda, acı konularda lafettik, ama sanêrım, ani siz bizimnän kayılsınız. Büün ne konuştuk, onnar hepsi boşa çıkmayacek. Hepsi mutlaka sonucu olacek, hem gözäl sonuçları alacez. Büün bizdä musaafirliktä, isteerim hatırlatmaa, ani vardı, filologiya doktoru bulundu büün, Güllü Karanfil. Saa olun, ani büün bizimnändiniz, hem dä kalın saalıcaklan.